Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hăm đei layơ bol mơn ƀôh nhen thoi kơdih đei wơl jrok ataih dêh, mah truh kơ ưh pă đei jơ wă wih brŏk? Mă khan wă adrin dĭng dang yơ bol oei ưh kơ đei chă ƀôh trong brŏk. Rok trong brŏk tơ anih hiôk 'lơ̆ng, rok trong brŏk anih hiôk hian tơpă. Sơ̆p hla bơar pơtih lu bơ̆n thoi kơ dôm lu kon triu rơdu tơrăn ngăl đei jrok trong păng hơmĕng kơ bơngai wei lăm tôm tơdrong. Mă lei tơdrong tơbăt hiôk chơt kơ lu bơ̆n 'nâu bơih, đei minh 'nu tơ'ngla wei triu gô achăng plei 'lơ̆ng ư-ang wă năm chă păng dŏng pơklaih lu bơ̆n wih brŏk hloi. Năr 'nâu, năr 30 khei 9, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jonathan Santiago, kơ̆l ƀai Hiôk Hian Lăm Tơpang Ti Tơ'ngla Wei Triu. Năm bĕ kŭp kơ̆l kơkuh kơ Sư, hơtơ̆p kul tăng drap kơkuh bĕ ƀơ̆t anăp Kră Yang, tơ'ngla pơjing lu bơ̆n. Yua kơ Sư bơih Kră Yang Ƀok Kei-Dei bơ̆n, lu bơ̆n jing kon pơlei oei lăm dơning 'nhĕt Sư, păng jing triu kiơ̆ kơ ti Sư chông anhăk. Năr âu tơdah iĕm kơtơ̆ng nơ̆r Sư. Hơri So chăl 95, trong 6 păng 7. Sŏk triu jơ̆ minh lăm dôm lu brai đei yua lơ hloh lăm teh đak. Sư đei kơjăp pơwei tơnŏ 'lơ̆ng na kŭm 'lơ̆ng hăm anih jŭm dăr hloh kơ lu brai nai. Gơ̆p yua sŏk triu wă tanh hơbăn ao, pơm khăn, che lơ̆k, tơmam wă kơ đei pơwei tơnŏ dah lom giơng. Bơnê kơ Kră Yang tơpă, yua kơ Sư đei pơjing kơ kon triu đei yua dêh thoi noh. Mă khan ba ăn lơ tơdrong kăl yua tơpă păng đei lu hơlơ̆p hơyă dêh. Triu kư̆m jơ̆ sem tơdrong arih mơ̆ng kơ đơ̆ng bơngai nai, măt lu sư ưh kơ gan hơdah. Hloh noh jơ̆ kơplah lăng tơ lăm măng mu dah dôm kơ anih ưh kơ tơnă, na lu sư ngăl ưh kơ gan pơ̆n wă chă nơnăm. Lu sư kư̆m lêl dêh păng nhen thoi ưh kơ đei wă gơh pơwei kơdih dah tơƀơ̆p lu kŏ so chă sa pơgoh. Tơdrong oei arih kơ triu wă đĭ đei pơmơ̆ng kơ bơngai wei, dah ưh kơ đei bơngai wei 'lơ̆ng wei rong păng pơwei, triu ƀônh kơ jrok trong, dah kơnê̆ hloh jing tơmam sa kơ dôm lu sem tơdrong khĕnh. Bơngai chih sơ̆p Hơri So pơtih kon pơlei Ƀok Kei-Dei thoi dôm kon triu, dôm bơngai bu đei dan đĭ tơdrong lui tơ anih Kră Yang, gơh đei ba truh tơ anih bri 'nhĕt dreng hơrih đơ̆ng Sư. Tơ anih noh, lu bơ̆n gơh đei rơngei, đei wei rong păng đei pơwei yua đơ̆ng kơ kơdih ti tơ'ngla pơjing. Adrol kơ gah khul triu kơ Kră Yang, lu bơ̆n kư̆m đơ̆ng đêl thoi triu jrok trong, đei tơƀơ̆p hăm lơ tơdrong kơnê̆ krưp lăm teh đak 'nâu. Êsai chăl 53 trong 6. Mă khan lei kiơ̆ thoi nơ̆r Kră Yang Yêsu lăm pơtih gia gah kon triu jrok trong, tơ'ngla wei triu gô achăng hloi anih hơđơ̆ng wă năm chă păng dŏng pơklaih lu bơ̆n. Ưh kơ wă ăn minh 'nu bơngai 'lơ̆p thoi âu hiong răm. Mathiơ chăl 18 trong 14. Tơpă thoi noh, Kră Yang Yêsu oei yua kơ lu bơ̆n na mă năm truh tơ tuch luch. Phŏ kư̆m inh bơngai wei triu 'lơ̆ng tơpăt, inh chu lôch yua kơ triu inh. Yôhan chăl 10 trong 11. Lu bơ̆n đêl jơ̆ dôm lu kon triu jrok trong, yak năm ưh kơ trŏ trong. Mă lei Kră Yang Yêsu oei drơ̆ng iŏk weh đơ̆ng plei 'lơ̆ng, yak mơ̆t lăm teh đak 'bĕnh tơdrong pơmat tat, wă chơchă rim kơ kon bơngai. Sư jơ̆ bơngai wei 'lơ̆ng tơpăt, ưh kơ layơ gleh lap. Sư chơchă lu bơ̆n, chro ti să wă ba lu bơ̆n wih brŏk tơ hnam hloi. Mă khan lu bơ̆n rơdu, ưh kơ đei jơhngơ̆m pran, Sư oei 'bôh hơđăl tơdrong gĭt kăl mă kơdih Sư đei dan ăn lăm rim 'nu lu bơ̆n. Păng Sư ling lang wă pơklaih, chông anhăk lu bơ̆n brŏk tơ bri 'nhĕt pŭn hiôk ling lang đơ̆ng Sư. Tơdah năr 'nâu, buăl mơn 'bôh kơdih đei yak jrok ataih đơ̆ng hnam 'Bă đunh bơih, athei 'blŏk kơ Tơ'ngla wei triu oei wă chơchă buăl. Sư ưh ti mă đei achăng buăl, kư̆m ưh kơ đei hiơt kơ buăl. Mă khan buăl oei tơyơ, Sư oei krao anăn buăl khŏm khŏm, hăm đĭ jơhngơ̆m gơh găt 'mêm mơnat. Sư ưh kơ bơngơ̆t kơdih tơdrong arih Sư wă dŏng pơklaih buăl păng inh. Athei tơl tơwih nơ̆r krao 'noh, athei ăn kơ Sư pôk kuăr buăl lăm tơpang ti, pơklaih dôm tơdrong ơh sơngon, păng ba buăl wih brŏk tơ anih hơđơ̆ng. 'Noh jơ̆ anih bri 'nhĕt dreng adrih păng đak glung ro 'lơ̆ng đơ̆ng Sư. Anih ưh pă đei tơdrong hli tơrơ, lăp đei rơkah rơkai tơdrong hiôk hian păng tơdrong 'mêm mơnat ling lang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Kon bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ling lang 'mêm mơnat kơ kon, mah truh tơ đei ăn kon pôm Ih jơ̆ Tơ'ngla wei triu năm chă păng dŏng pơklaih kon. Bơnê kơ 'Bă, yua kơ Ih ling lang chơchă, chang gô, păng ling lang pơih să tơpang ti sơng iŏk kon wih brŏk tơ anih bri 'nhĕt rơkah rơkai tơdrong mơnat ăn đĕch, păng 'măn ăn kơ kon tơdrong arih ling lang. Hơpơi kơ dôm lu kon triu oei jrok kơ trong gô mơ̆ng 'bôh nơ̆r krao đơ̆ng 'Bă, păng wih brŏk lăm tơpang ti Ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Mă khan buăl đei yak jrok trong ataih dang yơ, Kră Yang oei ling lang nhoi kiơ̆ buăl, chro ti să oei hiĕk păng krao buăl jơ̆ triu mă Inh 'mêm. Athei wih brŏk tơ Sư, yua kơ anih Sư đei đĭ đăng tôm tơdrong buăl oei chơchă, tơdrong hiôk hian, tơdrong dŏng pơklaih, păng hloh kơ đĭ đăng, anih 'noh đei minh tơdrong 'mêm mơnat ưh kơ layơ tơplih. Năr 'nâu, buăl hăm wă mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r krao đơ̆ng Kră Yang, păng kơdâu gah ti oei pơih să đơ̆ng Sư hloi ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.